Abasi. Mfịn edi usen emana ediye owo, okpon ibuot owo, ndisịme owo, ọtọtọñọ, mme okpoto nso, unam ikọt ñkpọ, akpep mi ndisịme, anam mi emi ñkọdọhọ ikọt nte ke nyom X, mme ami ñkọdọhọ yak X osop, enye ọtọtọñọ, edi ọdiọñọ idem, atịñ ndisịme ke inua. Mfịn edi usen emana esie, nso ke ñkọdọhọ? Ese o, today is the birthday of our very own Okpon Ibuot. Hey, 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 Okpon Ibuot. Kpọk nsu ye mme isua oro, idịghe se enye akatịñde oro. Mfịn edi usen emana mi, emekụt ñkpọ oro adahade ke isọñ do. Sio okụk kpe. Kûyak ndada mbeñe. Kûyak mbeñe. Mbeñeke-beñe, bọ kpe. Happy birthday to our very own interpreter. All right, make una show am love o, make una show am love. Abeg, if e don make you smile, make am laugh today. If e don make you laugh, make am smile. Ma, na im make I speak English. Yes. Ehe, enye anam ntịñ ikọ mbakara. After today, no more English. See small interpretation wey I interpret, I nearly cut my tongue. Him dey try. Mfịn edi usen emana esie. Sio okụk kpe, ọmọñ ọnyọñ ke ebekpo, da enye ada do. Ma Abasi. Agbuma.